Horgán tulá sai, duttín hái. Muttú de zaga daháita. Biyadob. Abá. Ó bazi. Iyan mazé rakílam de, giyá hori giyé. Abú, horgán tulá sai, duttín hái. Abú, horgán tulá, duttín háitam. E Masuda, tor to ma bóin nai niki? Noó abú, horgán tulá, duttín háitam. Tor to ma bóin nai niki Masuda? Abú, horgán tulá, duttín háitam. Barmai sózol. E saya, tuñí añáre maijjó de, añí eri saya, saya, saya. Engori horgán tulíte hoiyé de, yar duta. E, yar duta. Hale, eder matkilla. Yar tu mu, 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 Fecáb goríbolla toó zaga asé de bóle, eçé bóle mosjid no asé de. Ó bou, tuáñr mazé berar ete ere elakar dukot zai de ki? Ki dukot zai de tuáñra? Accá, tuáñra eçé, muttú de zaga daháita. Biyadob. Abá, muttú de zaga saiyum bóli hoilé ne ki biyadob ói zagói ne ki, manúic? Haramzada, biyadob, damic. Ó ma, muttú de zaga dahái dito hoiyóre damic ói zagói de ne ki? Tuñí hotá no buzó de fa. Añár góror mazé fecáb-tecáb goré de zaga yián honnán yián daháito hoiyé de. Taré tokkón yián kiyá no hoó tuñí? Taa yián hoiyé de hoilé to añára no hoó na ar. Ó tui aiyó. Ei yián, ei yián. Yián niki?